Манай Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулида Цырен-Дондок Хамаевай 85 жэлдэ зорюулагдаһан конкурс мүрысөөнүүд үнгэржэ байна гээшэ. Тэрэ мүрысөөнүүдэй нэгэн хадаа уран зурагай конкурс мүнөө энэ бидэ хаража байна гээшэбди. Манай энэ жюридэ хэд ороод байнаб гэхэдэ, манай мэдээжэ, Буряад орон соогоо, ород гүрэн соогоо мэдээжэ Цыпилма Дашиевна Надагурова, манай багшанарай колледжын багша, Россиин габьяата багша гэжэ мэдэнэбди. Хоёрдохинь хэн байнаб гэхэдэ, Дунма Ванчиновна Дашицыренова. Баһа олон жэл соо энэ багшанарай колледждо уран зурагай кафедрада ажаллажа байна гээшэ. Тиигээд энэ манда ерээд, мантай хамта энэ бүхы республикын наймадахи, табадахи, 11-дэхи классуудай эльгээгдэһэн ажалнуудые мүнөөдэр хаража байна гээшэбди. Тиигээд манай эндэ жюридэ үшөө хэн ороноб гэхэдэ, манай энэ министерствомнай түлөөлэгшэ Оюна Александровна, буряад хэлэ бэшэгэй түбэй хүтэлбэрилэгшэ, ороод байна гээшэ. Тиигээд манай энэ зүүн зүгэй дээдэ һургуулиин талаһаа би ороод байнаб, тиигээд үшөө Оксана Александровна Дареева байна гээшэбди. Булта табан хүн энэ ажалнуудые шалгажа байна гээшэбди. Тиигээд яһала бүхы энэ республикамнай багшанар, илангаяа буряад хэлэнэй багшанар ехэ оролдосотойгоор хабаадалсажа, энэ үхибүүдэйнгээ зураг эльгээһэндэнь ехэ баяртай байна гээшэбди. Тиигээд мүнөө энэ зурагууд тухай, ямар зурагууд эндэ эльгээгдээд байнаб гэжэ, хэр зурагдаад байнаб гэхэ мэтые манай энэ хүндэтэ багшанар өөһэдынгөө һанамжануудые хэлэжэ үгэхэ. Мүнөө Цыпилма Дашиевна өөрынгөө һанамжа хэлэхэ. Цырен-Дондок Хамаевай зохёолнуудта зорюулжа, манай республикын хүүгэд яһала һайн зурагуудые эльгээгээд байна. Мүнөө харахадань, түрүүшын һуури Чимитов Тамир гэжэ хүбүүн, Усть-Эгитуйскэ һургуулиин, руководитель Цыденова Баярма Цыден-Ешеевна, зохидоор зураад байна. Гурбан зураг эльгээгээ. Энэ «В том далёком Хатоне» гэжэ зохёолнуудта зураг. Энэ гурбан зураг Чимитов Тамир Усть-Эгэтыһээ эльгээгээ. Тиигээд байхада хоёрдохи һуури зохидоор зураһан. Энэмнай Доржиева Снежана, Хэжэнгын һургуули, Хоца Намсараевай нэрэтэй. Энэ зурагууд. Руководителиинь Найданова Саилма Дандаковна. Баһа гурбан зураг эльгээгээ. Яһала оролдожо зураад байна. Тиигээд байхада гурбадахи место Норбоева Долгор. Энэ. Яла бултан харалтай ятайгүй. Үгы. Амин хэлээд лэ нэгэ. Норбоева Долгор. Тэндэ үлэшөө галигүй. Саша хэлээд. Тиигээд хоёрдохи хүүгэднай табадахи, наймадахи класс болотор. Энэмнай Телятникова Ксения Вячеславовна гэжэ Курумканай нютагай басаган. Да. Яһала зохидоор зураад байна. Энэмнай «Хэнзэ ногоон» гэжэ зохёолһоо. Баһа хэдэн зураг эльгээгээ. Зүрхэтэй, бэрхэ басаган байна. Тиигээд Пригнаева Юмжана гэжэ Усть-Эгэтын, Яруунын басаган. Баһа хэдэн зураг эльгээгээ. Пригнаева Юмжана, табадахи классай, Цыденова Баярма Цыден-Ешеевна, энэмнай Яруунын басаган, «Хоёр балерина» гэжэ зохёолдо, тиихэдэ «Хун шубуун» гэжэ зохёолдо эльгээгээд байна. Тиихэдэ Чагуров Сэнгэ, Чагуров Эрдэм гэжэ хоёр аха дүүнэр эндэ зурагуудые эльгээгээ, баһал бараг гэжэ һананаб даа. Аха дүү хоёр гурбан зураг эльгээгээ. «Ангирай гуниг» гэжэ зохёолдо. Патриин папка. Ага. Патриин папка. Ага. Энэмнай хэнэй бэ? Энэмнай Нарбоева Долгорма. Нарбоева Долгорма гэжэ басаган баһал һайнаар зураад байна. Юун гэжэ? Иллюстрации наводнения. Но, «Үер» гэжэ зохёолдо басаган зураа. Тиигээд энэмнай информационные технологии. Цифровые. Цифровые. Энэ нэгэ Будаева Амира Мункуевна гэжэ басаган, юун, нэгэдэхи һургуулиин, да? Нэгэдэхи лицей-интернат. Лицей-интернат, Улаан-Үдын басаган. Будаева Амира Мункуевна, руководитель Лубсанова Цыбигма Владимировна. Цифровой технологиор хэжэ эльгээгээ. Компьютерная. Компьютерная, ага. Тиигээд бэшэ зурагууд олон. Тэдэн сооһоо шэлэжэ харуулааб даа. А так бултадаа зураһан хүүгэд бэрхэнүүд, руководительнүүдынь яһала оролдоо. Юун, өөһэдөө номынь уншажа, зураг зуража, үнэн зүрхэнһөө оролдоо. Дума Валентиновна, танай... Тиимэ. Үгы, хэлэе даа. Үгы, хэлэе даа. Яаха юм, тиимэ. Үхибүүд һанаан соогоо зураха юумэеэ номынь уншаал хадаа зураал даа. Баһал зарим зурагуудынь яһала зохид шэнги, зариманууданнь баһал тиимэ үшөө нэгэ, буряадаар хэлэхэдэ, нэмэгдэхэл. Нэмэгдэхэл, саашаал доработалха үшөө элдэбын зурагууд байна. Но һанаан соогоо үхибүүдүүд лэ зураал даа. Яаха юм, старались гэхэ юм гү даа. А, да. Юун, энэ задание үгэхэдөө, на конкурсдо ганса буряад хэлэнэй багша бэшэ, зурагай багша тоже яаха ёһотой, конечно, хамһалсаха ёһотой, чтобы зурагуудынь һайн, гоёор, полностью гээд зурагдаһан байхын түлөө зурагай багша, конечно, тоже туһалха ёһотой. Зарим багшанартнай зурагай багша яһала туһалһан байна. Заримануудтань, тиимэ, зарим зурагуудынь баһал нэгэ жаа, ехэ дээрэ лэ баһа тиимэ хуу һайн зураг гэжэ баһа байхань даа, яһала һайнуудшье байна, и нэгэ жаа, жаа-жаа тулюурханшье зурагууд байнал даа. Поэтому, ну, наверное, хочется, чтобы ещё зурагай багшанар һайнаар туһалхын түлөө, в общем, энэ конкурсдо участие принималхын түлөө яанабди даа. Хабаадахын. А, хабаадахын түлөө. Аха. Буряад хэлэнэй багшанарта бэшэ багшанар туһалха ёһотой юм. Туһалха ёһотой. Нэн түрүүн тэрэ зохёолоо уншаад, удхынь ойлгоод, өөр соогоо тэрэ сэдьхэлдээ шэнгээгээд, хайшан гээд харанаб, һанаандаа ямар зурагуудые бии болгоноб, үхибүүнэй тэрэниие татажа гаргахань баһа нэгэ онсо шадабари хэрэгтэй гэжэ һананаб. Оксана Александровна, та өөрынгөө һанамжануудые хэлыт даа. Минии һанамжа, урдахи суг ажалтан хуу хэлэһэн байна, тиимэ. Зурагууд яһала гоёхон, иигэжэ хүүгэднай уран зохёолоо уншажа, удхыень ойлгоод, иигэжэ харуулжа, өөрынгөө хараса дэлгэжэ, уран зурагай хүсөөр дамжуулжа байхадань ехэ һайшаалтай байна гэжэ һанагдана. Тиигээд лэ одоогоор суг ажалладаг нүхэднай хэлэбэ ха юм даа, бэшэ багшанаршье баһа туһалһан ехэ һайн байгаа. Тиигээд хүүгэдэй хабаадаһанда ехэ баярые хүргөөд, удаадахи дахин жэлнүүдтэ баһа эдэбхитэйгээр хабаадажа, зурагуудаа эльгээжэ байгыт гэжэ уряалха байнабди.